เมืองลาว แล้วก็เจ้าภาพพี่น้อง เจ้ากู้ตน ประเทศไทย ประเทศลาว ประเทศพม่า ทุกๆ หมู่ ที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศล ได้มาสร้างบารมีร่วมกันในวันนี้ ตัวเรา พระครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร ก็รู้สึกปีติยินดี หาที่สุดที่เสี้ยงบ่ได้ ที่ได้มาส่งสการตานคาบ มาส่งสการตานคาบ แห่งครูบาพระเจ้า ครูบาพระเจ้าหลวงจอมแจ้งเฮาข้า คือครูบาหลวงเฮาข้า ว่าอาจารย์หลวงจอมแจ้ง อยู่แอบกันมาตั้งแต่ตัวน้อย คือพวกเราอายุได้ 13-14 ปี มาสร้างธาตุจอมแจ้ง โดยการตึงเจ้าพ่อหลวงกับนางแสง เป็นเจ้าศรัทธา เจ้าคุ้งเนี่ยเป็นลูกชายเก๊า ก็ตายไปแล้ว เจ้าพ่อหลวงก็เสียไป แม่นางแสงก็เสียคนไป ได้มาสร้างธาตุจอมแจ้งหลังนั้น เป็นสีมือ เอาของเกินอย่างกว่าธาตุสิเตอร์ เป็นสีมือที่ก่อสร้างครั้งแรก แล้วเพิ่นน่ะ แต่ธาตุเพิ่นก็งามดีแล้วเพิ่น แต่ว่ายังหมั้นอดทน อดทน แล้วยังเดียวก็ยังมันเก่าเป็นฮอยมือเฮา เอาไปพันหน่อยนะว่าของมาสร้าง แล้วของเมืองยองนี่ของเมืองจับเมืองเกิดเมืองกินเฮา เมื่อสมัยก่อนลำดับเมือง แล้วพ่อเฒ่าแม่ย่านี่เพิ่นเล่าให้ฟังว่าไปอยู่ คือเขาขุนบ้านตรงหนองแซม คือเขาขุนบ้านตรงหนองแซมนี่ก็ทำนี้ ทำนอน กระหล่อมเนี่ยมาดัดน้ำเมือง มาเก็บเอา เก็บผักใส่ซ้า เก็บข้าใส่เมือง เก็บข้าใส่เมือง ก็เอาไปตกเมืองเชียงใหม่หละปูน มันมาเกิดค่ำก็ไปตกเมืองหละปูนเชียงใหม่ จนตัวเราพระครูบาบุญชุ่มก็พ่อก็เป็นยอง แม่ก็เป็นยอง พ่อเจ้าพ่อคำหล้า ตายเมื่ออายุ 25 แม่เฮาเจ้าแม่นางแสงหล้า ตายไปได้ 31 ปีแล้ว เฮาก็ฮู้สึกยินดีหาที่สุด ที่เสี้ยงบ่ได้ ที่ได้มางานปอยส่งสการตานคาบครูบาหลวง ครูบาหลวงเตชปัญโญ วัดราชฐานจอมแจ้งเฮาข้า มีท่านเจ้ามีบุญมีกุศล มีสร้างบารมี ท่านเจ้าสอนธรรมเฮา ขอโทษหน่อย สอนสัตตาสอนทิฏฐิ สอนพุทธา สอน พุทธาภิเษก ปัน แล้วก็สอนสุภาษิต คำว่าสุภาษิต แล้วก็สอนปัน แล้วก็เป็นพระน้อย ก็ได้ทำอย่างนี้ นำธรรมคำสอนแล้วการกล่าวมาของพระต้นหน่อย ก็เรื่องบุญคุณกุศล อุ้มวางได้ว่าเป็นเจ้าพระ เป็นเจ้าส่งสการ เป็นเจ้าเผา ก็เลยฝากมา ก็เลยได้โพธิ์สมาลัยมาแจกมาต้อน หมู่พี่น้องทั้งหลาย หมู่ข่าวก็ ลูกประสานน้าแดงเนี่ย ลูกหลานประสานน้าแดงก็ไปตามพระเจ้า เขาก็ได้ถามว่า "ไปส่งสการครูบาปู่วัดจอมแจ้งมาได้เป็นที่สองวันพุธแล้ว" บอกกล่าวจะนี่ เขาก็ตกใจ อาจารย์ อาจารย์ มันพวกเจ้าว่าที่ออกตามไป ไปไหว้สากันตั้งเกิดที่วัดก็ไปตั้งเกิดที่ ประชุมประชาก็มาน้อมแก้วที่ส่งสการที่องค์พระสมเด็จ สมเด็จพระปิ่นหลวงปากบุ้ง สมเด็จพระปิ่นหลวงปากบุ้ง ชื่อว่าเจ้าสมเด็จตั้งใจ เป็นเจ้าเป็นลูกพี่ของ ครูบาหลวงจอมแจ้ง แล้วก็ครูบาบุญชุ่มกับครูบาเปิ้นจอมแจ้งก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันหลายชาติ ที่เกิดร่วมกันมาในสร้างปารมีแอบกัน คือสมเด็จอาชญาธรรมพระเจ้า บาทอาจารย์ชายนรงค์ โคกโขงนี่ก็เป็นที่นับถือเฮา แต่ว่าเป็นพระน้อย บ้านเมืองสมัยแต่ก่อนเมืองเฮานี่เป็นเสิกกัน รบเสิกมันมาเผาเพื่อตามไหนมันน่ะ บ้านเมืองเหมือนเก่า เหลือแต่บ้านเมืองเป็นอันดี เป็นอันชุ่มอันเย็นดี แต่บ่มีเภยยะกังวลอันตรายสัง ถ้าอยากกิน ถ้าอยากตาน ต้องอยู่ต้องยอมว่าถ้าอยากบาดกิน บาดกินมามือ ถ้าอยากกิน ถ้าอยากตาน ผู้ปาถ้าอยากแก่ ม่วนอกม่วนใจ ทุกสิ่งทุกประการ บ้านเมืองเฮาก็มีอยู่ อู่เฮาก็มีนอน เฮาอยู่ก่อนเฮาไปอยู่บ้านเปิ้นเมืองเปิ้น ข้าวเฮามีกิน ดินเฮามีอยู่ อู่เฮามีนอน เดี๋ยวก่อนเฮาไปอยู่บ้านเปิ้นเมืองเปิ้น บ้านเปิ้นเมืองเปิ้น บ่เหมือนเมืองยองเฮา เมืองยองเฮา ต่อหน้าพระเจ้า เป็นเมืองที่สงัดเยือกเย็นดี มีเกศาคำพระเจ้า อัฏฐมหาเกศาธาตุ ธาตุเกศาคำพระเจ้า ธาตุหลวงจอมยอง มีเกศาคำแปดเส้น เปิ้นเฮาเรียกว่าคำไหว้ธาตุ ฟังนี้หน้อยหนึ่ง ลืมไปแล้ว ได้ว่าหรือเปล่า ลืมไป สาสาไหว้วันทานบน้อม จนมีจุกไหว้เจ้าไหว้อัฏฐมหาเกศาธาตุเจ้าหลวงจอมยอง ไหว้เจ้าไหว้พระเจ้าจนจ้องติดเกศ ไม้เมตเจ้าสถิตอยู่โลงคำ ไหว้เจ้าไหว้ไม้สิริคำ จนเสียงเมืองวิเศษ ไม้เมตมีมันออกดอนใจ เข้าตามไกลอันเดินเพิ่นก็ยังมาไหว้ ไหว้เจ้าไหว้ธาตุที่เชียงกุ้ม ธาตุออมแก้วได้ผู้แปงในเวียงตั้งอยู่เหนือโอ้จอมโลก ไหว้เจ้าไหว้พระธาตุเจ้าพระจอพระจันทร์พระตักและพระพิมพ์พระสิงห์และพระแก้ว ผู้ข้าไหว้เดียวตังมวลแท้เนอ ขอให้มันต่อที่ดีต่อโจ มันอยู่สุขสวัสดี สมดังคำปรารถนา มันถึงสุขสามประการ สุขทั้งมีในเมืองคนในเมืองฟ้า สุขที่แล้วที่จอด ก็เป็นเวียงแก้วยอดมหานิพพานเหตุเกิด ก็สาธุเลย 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 สาธุ คำไหว้ธาตุสมัยเก่าลืมไปหมดอ่ะ คำไหว้ธาตุเรียกโลกอะไรเงี้ย กูเจอในหูได้เรื่องทางไหนเรื่องนั้นอ่ะ ก็ดีว่าจอมมาเนี่ยว่ากระเป๋าไฟเรื่องพอดี จุดบอกไฟ เป็นที่จุดบอกไฟว่ากระเป๋าไฟจอมมาเนี่ย เปิ้นว่าไว้หันก่อนบ่ห่อนได้กิน ก่อนบ่ห่อนได้กิน จิตลอยอยู่ปุ้นกินปุ้นคืน จิตลอยอยู่ปุ้นกินปุ้นคืน จิตลอยบ่อนปางเอาอยู่ปุ้นกินปุ้นคืน จิตลอยอยู่บ่อนปางเอากินปุ้นคืน อย่าไปลืมคุณพระธรรมเปิ้นแท้เนอ อย่าไปลืมคุณพระธรรมเปิ้นแท้เนอ เปิ้นว่า เปิ้นว่า ก้อนหินผา ก้อนหินผา เปิ้นก็ถึงทราย เปิ้นก็ถึงทราย เจ้าญิงจายโลกใกล้ เจ้าญิงจายโลกใกล้ เจ้ายังไหนสันใด เจ้าไหนสันใด จิ๊นใกล้ปากหมา จิ๊นใกล้ปากหมา ปลาใกล้ปากแมว ปลาใกล้ปากแมว แล้วแก้วกูหมดต้องเงินแต่แน่ แล้วแก้วกูหมดต้องเงินแต่แน่ หมั่นศีลอย่าละ หมั่นศีลอย่าละ หมั่นพยายาม หมั่นพยายาม จะอยู่หนทาง จะอยู่หนทาง แต่วันหนึ่งมาปากคอย หาเวียงนิพพานคำ หาเวียงนิพพานคำ เป็นมาเป็นนิพพาน เป็นว่ามาเมื่อนั้นแดงแก้วแล้ว พอคืนมา มีเมตตาหลายเป่า เป็นคุ้มดินทมหนาเจ้าเก่าหลายปี เป็นปียินดียิ่งยอด พระเจ้าโปรดโลก โปรดสงสาร เวียงนิพพานเมืองแก้ว รับลูกแก้วตังมวลแท้เทอะ สาธุเอ๋ย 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 สาธุ สาธุ บรรดา